Raga balu, ade kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Bada pawataranu ya na pulung ni Mauri, mala de kata habai. O Mauri, ma pamalangu gina ngaramu, ma mudutu daki ma talara muru kuma haingi ladu, haingi ladu. Ya yala gama wa mubuha wa rangu ya na pulung. Toma ga mega na wini atimu, hadia mega wa marangu ya na ngahulinu. Amin. Oda buha, na pulung na paranda tarahna ya wa na ta Renungan Wasiat na judulna Palata kadine ba bani. Na paita da ta hurat Yunuhu kawol 4 dalar 6 na mawina na linguna. Wina na pulung ni Mauri: Palata kadine bamu bani? Oda dibuha, na dangu na tau na mawina na ngera bani kadika ma ime manya duna tahada taura. Malinau abna lapahu na hidu ba bani. Ka awaru ya na bani na mpalangatakamu, na bani na madama wawali aku. Na bani na mpalangatakamu aingu dana na makalu. Taka na bani bubaru, na bani onga-onga ya kadika na mpatadi ya na pabega paku. Ngera na na bani ya, ya kadika na papanamu ni Maraba Ala ni Yunuhu. I Yunuhu papalewa ni Maraba Ala ta Niniwe. Mana peka li palodo ngera na na hukumu na i Maraba Ala. Taka Yunuhu halaku ruhini. Mula na nau na raga neka na harui dang na haduka. Kuku hadalau na majul magam mirina. I Yunuhu na bali na pangadang. I pahalaku ya na panau ne i Maraba Ala. Mana lau ta Niniwe, patomanya gane ya hukum ni nau. Patanau naka na kabogo Niniwe, kana rangu li panau, dang kana hiri. Mula nau ka i Maraba Ala, dan hukum naka na tau Niniwe. Na beba hona na tau Niniwe kadika wa na huku ni Mauri, ye ya kana pa bani bubaru dangan Yunu. Ye maka mana namu ka haka da huru da pata na na tau Niniwe. Maka bani neka Yunu. Gada dan huku pataju je Mauri na tau Niniwe. Gadi na taji yamba wali. Wina ta pangadang ni Yunu. Taka Mauri na patarung yala pawina ya Yunu: Palata kadine bamu bani? Mula na na tau Niniwe bak pahalanya bana boku bak pahukuna. Na pakatanang no mera yala na bana katana ya Mauri le Yunuhu. Bana bani dangana na pungi ya, na pungi jaraku pin papawau ni Yunuhu. Taka ane kakatau mati neka na pungi. Bani ne kidu ni Yunuhu. Jadi wina Mauri: Gaha manaina ban mubuhana na pungi ya, na pungi jaraku pinu papamauku. Tano yala kina ki miau. Bana buhana na kaboguru Niniwe. Oda dibuha, gane na pa patomani ni Yunu, ye yala kadika ban panamu yala daduta miau. Ta dalu muruku. Pat pahalaku ya na muruku, aptompa bata bani buka. Ye ka bani kadeka mala kaduna. Kata pakatananya na wiku. Palata kadine ka bak bani bubaru? Aptompa na ngera ma bani. Mula na bakiri ya na paruku aku. Na duma mehan. Mala de ka bani mula na na pakalung waina bolu daba. Da mula makina na duma mehan. Magarke. Na bani bubaru. Na madama aingu latana. Padaingo na panaho kataba paruha ya na kabogu. Da iya nga da limana na makalu. Mula na nau palatana na bani da duma na na makalu. Pakeri iya na bani bubaru ni Yunu. I keri neka na pabuhana, taka dana keri meya na pabuhana na baabu. Mala de duta katili pakeri nya ka na pabuha ni mlaw. Ta dalu muru kuda. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, rangu meka na pulungumu na mapanamu gama aptompa ma bani bubaru na madama aingu lata. Mata gama palata na na bani ma duma na na kalung na na uladi ang. Apakehanya duma mehana na mahoka taba paruha kuya na mapatawe hari hana abu. Na ngaho mo ka o Mauri na matulu gama, gama panamanya na pabuhang. Amin. Oda buha, de na una na pulung na paranda terah daya. Mala de kata like, subscribe, kata bayu da da ta uli. Amin.